Namai anui ’ngking dua tat dai rabe ne, Deuteronomi peruak 16 gene ’ngkai kechangbe anui ’ngking gu lei. Namai anui ’ngking wang rabe sampui kesa haimena ’ngking yi ra hang ziegene rangchi a dai gu lei. Nai kemai ge anui ’ngking tat tibe ge seu gum ze, Mosabe ne Israelme zu Kanaanram gut rabe suage, pa ne sam sa keting ai kedaibe, zaine rang keting ai kedaibe, aize anui namai ’ngking dai gu lei. Raibe ge Israelme zu, Mosabe ne Israelme gu hengi ramme, daikau ngi, daikau keu ge, zaine ’ndaigum ze kahengi mei hebe Israelme gu hengi lam ge anui kesa ’ngking gu lei. Zaine pelam kêdabe zene, penui Kanaanram ge gut dezaine, zaine Kanaanme, zai Kanaanram ge lungme zu penui kerie tau lu ze lung dezaine, heramrai tewsia mak ra, zai heramrai penui paume ne lung aidiakbe lui ze lung ra, pa ne ketheibe du lamui lei. Zaine, chige gut dezaine, ’ndaigum ze tingku kelâng ra mei, zaine ’ndaigum metak tew ze penui tâtew wang ra mei kacheube, Mosabe ne Israelme zu pesin perin tew ze pa aige rang aibe namai anui ’ngking gu lei. Misi ringbi bi lamui lei chiziegene, nangnui haimena lei ze, ’ngking bamme luigumme, ’ngking mi ze, chube gene loibe kechangbe, ’ngking a dai laube, haimena zu aigene kiam mai kadai da. Deuteronomi peruak 16, pe peireige raw gaibe sam, tat ’ntua hengi. 1, Abib keu ze rei bam lau, zai Tingwang ning Rapeu gu tat ’ntua hengi rei bam lau. Abib keu ge Ijip gene tingmuî zeu gene Tingwang ning Rapeu ne ningchu nguapat daseu. 2, zai tat ’ntua hengi gu peipatbe herâtewbe Tingwang ning Rapeu dage getumdung gene mei nune melidung gene mei ze Tingwang ne pe ji bamrabe bâm hang kelâng gaibe bâm ge peipat kai ra lei. 3, ’nduihîkaibe tingku chige teu mak ra lei. Hezie sena ne chi ’nduihîkaimakbe tingku, deisabe gu tingku benai teu ra lei. Ijipram gene kelua ze nang pakpat daseu. Nang keringbe ting leine ge Ijipram gene nang zuapatbe chî bam ra lei. 4, ning gu heram lung leine ge hezie sena ne lungge â ’nduihî ngau mak luisui ra lei. Raîlangbe tingnaimikpui hegî ge herâtewbe gu hemei ze hechua riâ bamchang mak ra lei. 5, Tingwang ning Rapeu ne ningchu peigaibe namdi ramme lungge mâ-mâ gede tat ’ntua hengi gu herâtewbe nang peipat kai mak ra lei. 6, kane Tingwang ning Rapeu ne pe ji bamrabe bâm hang kelâng gai rabe bâm ge nang tat ’ntua hengi gu herâtewbe peipat kai ra lei. Hegî tingnaimik keube hî, Ijip gene nang zuapatbe hî ge zeu. 7, zai chize nang lang lu ze Tingwang ning Rapeu ne kelâng gai rabe bâm gene nang teu ra lei. Zai hechua dezai nang ning gu hetiamki ramme ge wang dai ra lei. 8, hezie seruk ne ’nduihîkaimakbe tingku nang teu ra lei. Zai pa senabe tingnaimikpui ge Tingwang ning Rapeu dage wangka’nduibe pengêudibe bam ra lei. Chipau mai ge nang tâtew mak ra lei. Pe peireige raw gaibe sam, hemeu tewbe hengi. 9, nang ’ntakkak sena sei ra lei. ’Ntakkak sena ze nang dekuîmeu bang ge ’ngkuaine ne ram gai raîlangbe mai gene seichu ra lei. 10, chidezai Tingwang ning Rapeu ne ’nnamgaibeibe luigum ze ning ba gene kela ’nta peipatbe rehâ ramme tei lu, ’ntakkak ngi ze Tingwang ning Rapeu dage nang reibam ra lei. 11. Zai nang benai ning na ’mpeumi, zai ’mpuimi, zai ning guâka'ngguapeu benai ning guâka'ngguapui, ning gu namdi ramme ge, Lebime, ning dage bamme, tebeîtewwanggaime, bepeugame, zai kemîpui, ningnui ruage bamme je ngua lu ze, Tingwang ning Rapeu ne pe ji bam ra tewgaibe bâm hang kelânggaibe bâm ge Tingwang ning Rapeu suage nang ning suiyi ’nta ra lei. 12. Ijip ge nang kebang chang bambe nang chî bam ra lei, zai ai hingde rawgaibe ramme ze reîmi ra ’ntîng ra lei. Pe peireige rawgaibe sam, hetiam ki ngi. 13. Hezie sena ne hetiam paîki ngi nang reibam ra lei. Ning gu grepchî niakbe bâm benai dekuîmeu ’nneibe pung gene nang gekum wang ’ndui dezaine. 14. Nang benai ning name rehangme, heleume, ning guâka'ngguapeu, ning guâka'ngguapui, Lebi ’mpeu, tebeîtewwanggaime, pepeugame, zai ning gu namdi ramme ge kemîpui bamme, ning gu lube bâm ge hesuiyi ’nta ra lei. 15. Tingwang ne kelânggairabe bâm ge nang hezie sena ne Tingwang ning Rapeu suage lube bâm tew gai ra lei. Tingwang ning Rapeu ne nang ne tewpatbe rachi benai ning ba tâtew leine ge ningchu ’nnam gai gu lei, dezai nang ngua ning suiyi ra hangge zeu. 16. Tingkum kat ge luachum â ning ki ge ’mpeumi leine â pa ne kelânggairabe bâm ge Tingwang ning Rapeu suage liâ ra lei, ’nduihîkaimakbe ngi ge, ’ntakkak gu hengi ge, zai hetiam ki ngi ge zeu. Tingwang suage penui barua ze penui liâ mak ra lei. 17. Tingwang ningnui Rapeu gu ’nnamgaibe ningchu pa ne peibeibe luigum ze ’mpeumi leine pa ne daudui-duibe riâ kela ze pei ra lei. Pe peireige rawgaibe sam, samrambe ka'nzeibe. 18. Tingwang ning Rapeu ne ningchu peigaibe namdi leine ge ning zatme riak luigum ze samramme zai tâka'ngguame je nang sum gai ra lei, zai penui ne ziemmename je samram kapelingbe gene samram ra lei. 19. Samram ka'nzeibe nang tewkedat mak ra lei, kehung ka'nrietewbe tak nang teilia mak ra lei, zai nang henîm lutew mak ra lei. Henîm lutewbe â kaningchingbe mik tewchit lei, zai kapelingbe tâtew je tewkakeleu lei. 20. Samram ka'nzeibe zai samram ka'nzeibe runne nang sui ra lei, dezai Tingwang ning Rapeu ne ningchu peigaibe heram ze nang ’nram le ra, zai nang ring le ra hangge zeu. 21. Tingwang ning Rapeu gu herâtewbe bam ra nang tewgairabe hiage Asera luî hang mâchia du sum gai mak ra lei. 22. Zai Tingwang ning Rapeu ngaugailakbe tingchu sum nang sum gai mak ra lei. Deuteronomi peruak 17. Pedum 1. Tingwang ning Rapeu dage, getumsei mei nune meli mei, heziak bambe, mâ-mâ ge kesiabe bambe ne â nang herâtew gai mak ra lei, chize Tingwang ning Rapeu hangge ngau katenetbe daseu. 2. Ningnui ruage Tingwang ning Rapeu ne ningchu peigaibe ning gu namdi ge Tingwang ning Rapeu mikngau ge pe gu samhatkaibe tew'nsia ze kesiabe tewbe kau. 3. Zai kêdabe hera ramme guâ ’nggua, zai I ne kênambe ramme, naimik, hekeu, zai tinggîm ge bambe ramme, chiramme je kakellumbe ngaudau mei? 4. Zai ningchu pau gai bei ze nang seu mei zai â nang ’mmat'mmi ra lei, zai aigum ze ngau katenetbe Israelme ram ge tewgai ’nde lei be gesang sing dizai ne â. 5. Aigum ze ’mpeumi mei, ’mpuimi mei ze kesiabe tewbe kau ze â ning gu kerie kemui ramme ge nang nguapat ra lei, zai chipaupeu benai chipaupui je tingchu ne nang tuâchat ra lei. 6, saki hangna ne mei nune saki hangchum ne mei, chigaihabe gene chairabepeu je tewchat ra lei; saki hangkat gu sam gene â hangkat ze de tewchat mak ra lei. 7, pechu tewchat kai ra hangge saki tewpeu ba ne pe peireige pat kai raî ra lei, chipau châng dezai ’nteumena ba pat ra lei; chigum ze ningnui ruagene nang mâ kesiabe lutuâ ra lei. 8, ning gu namdi lungge mâ-mâ hetû-hera ramme, hezai tudeu kena kakge mei, zai besie ka'ngkui ka'nzei deu kakge mei, nune hegei keleupatbe tudeu kakge mei be pat ze râmchi gai ra ’nnang dizai â Tingwang ning Rapeu ne kelanggairabe bâm be nang zuachu lu hang ra lei. 9, zai Lebi kiria tingkume dage, zai chipau ting ge samrambe ki ge samramme dage nang wang lu penui je ’mpau ra lei, dezai penui ne samriagaibe ze ningchu ranglia gu lei. 10, chidezai chi Tingwang ne kelanggairabe bâm gene ningchu penui ne ’ndaikau ranglia mei be luigum ze nang tew ra lei, zai penui ne ningchu rang'nzeigaibe leine luigum ze tew ra ’nning'mmi ra lei. 11, penui ne ningchu gechiauliabe ramme luigum ze, zai samriakeugaibe penui ne ning dage sabagaibe luigum ze nang tew ra lei; penui ne ningchu sam sabagaibe samdie gene hezat ’mbia mei nune heku ’mbia mei ze nang kelik kai mak ra lei. 12, chige tâ ’nggua ra Tingwang ning Rapeu masuage sappeu, tingkupeu kua mei nune samrampeu kua mei ze pa ’ngking mak ze kengang ze tâtew dizai â chipaupeu ze chai ra lei; chigum ze Israelme ruagene nang mâ kesiabe ramme lutuâ ra lei. 13, zai ziemmena ’nteumena ne seu gai lu ze hing gu lei, zai kengangpat dai ra mak lei. Pe peireige raw gaibe sam, heguang deu ge geteiliabe. 14, Tingwang ning Rapeu ne ningchu peigaibe heram ge nang wang ze, chize ’nram lu, chige lung dezai, a peireige heguang I sum gai gu lei, achu bamguabe heramme gum zeu ze nang acheu gu lei. 15, ning peireige heguang hang Tingwang ning Rapeu ne kelanggairabe kau je nang sum gai dui lei; ning puiname ruagene hangkat je ning peireige heguang hang nang sum gai ra lei; hesangpeu, ning puina'mpeu makbe kau ze â ning peireige sum gai mak ra lei. 16, pe hangge hekun ramme tewpung mak ra, zai hekun ramme tewpung rabe hang ziegene ziemmename je Ijip ’mbe lang gai mak ra lei. Tingwang ne ningnui je chipau ’mpuî mâ-tewtew se du ningnui helatwang dai mak ra lei, ze salia gai ’ndi daseu. 17, zai pe hangge pe nâu misongga tewpung mak ra lei, pe lung kelitat mak ra hangge zeu, zai gechâk benai gepût du pe hangge misongga ze pa tewpung mak ra lei. 18, zai pe gu heguangram gu heguangbamrâ ge pa ’ntau dezai, aipau hingde ze pe hangge leisikuak ge raw gai ra lei. Lebime zat tingkume rezieteime dageneu. 19, zai chi ze pe dage bam ra lei, zai chige pe gu keringbe ting tâ luî kai ra lei, dezai aipau hingde zai aipau besie hingde ramme gu sam ramme teika'mmibe gene, zai chi ramme tewbe gene, pe wang pe Rapeu je hingchî le ra hangge zeu. 20, zai pe puiname peireigene pe lung keditew mak ra hang, zai hingde gene hezat ’mbia mei nu hekû ’mbia mei ze pe lung ’nriktat mak ra hangge zeu. Chidezai pe gu heguangram ge pa bamtie ra, pa benai pe name Israel ge bamtie le ra hangge zeu. Deuteronomi peruak 18. Pe peireige raw gaibe sam, tingkume gu hedam. 1, Lebi zat tingkume, chize Lebime zat leine â Israelme dage penui dam benai penui heurâ bam mak ra lei; penui â Tingwang dage hemi gene peipatbe kela gene tew ra, zai pe gu dam ze tew ra lei. 2, penui puiname ruage penui heurâ bam mak ra lei; Tingwang ze penui heurâ de lei, pa ne penui je samhatkaibe gum zeu. 3, zai aize baudime dagene tingkume je peirabe de lei, herâtewbe peipatbe geneu, getumsei mei nune meli mei zeu; penui ne tingkume je pe put lua zai pe biapi kena zai pe ba bungpui pei ra lei. 4, ning gu hemeu rachi keraîbe, grepchi dui keraîbe, mâchâ dui keraîbe gene, zai ning gu meli gene pe geu chiappat raibe ze pechu nang pei ra lei. 5, Tingwang ning Rapeu ne pechu ning zatme ruagene Tingwang ziegene ’nggua ze sap ra pa benai pe na ’mpeumi leine je betingbeta hang kelângpat kai ’ndi daseu. 6, zai Lebi zat hangkat Israelram ge mâ-mâ ge pa lungbe bâm ning gu namdi ruage namdi kat gene Tingwang ne kelâng gai rabe bâm ge ’nchâ lai ze wang gai dizai â, 7, Tingwang suage pe zatme Lebime leine chige tâ ’nggua ra sapchume gum ze Tingwang pe Rapeu ziegene pa tâ ’nggua dui lei. 8, pe ki heurâ zualube ngaube peireigene pa du chige penui gu hedam ’nsamrap ze tew ra ngau ra lei. Pe peireige raw gaibe sam. Hera luîtewbe je kakellumbe je kedeibe. 9, Tingwang ning Rapeu ne ningchu peibeibe heram ge nang wang dezai, chime heram zatme gu ngau katennatbe tâtew ramme sui ra heli mak ra lei. 10, ningnui ruage mige pe na ’mpeumi mei, nune pe na ’mpuimi je herâtew ze rube kau, mige hedachakpiebe kau, kakemeume mei, nune mâ gekibe kau mei. 11, nune heduaichime mei, nune gekungme mei, nune heduaitewme mei, nune heduai sam sachime mei, aigumbe kau ramme je ningnui ruage peize bam mak ra lei. 12, mimige aipau tâ ramme tewbe kau ze â Tingwang hangge ngau katennatbe kau lei. Zai aigumbe ngau katennatbe tewbe ramme ziegene Tingwang ning Rapeu ne penui je ning suâ ’mbe keli tuâ ’ndi de lei. 13, Tingwang ning Rapeu masuagene nang hetiak ga ra lei. Pe peireige raw gaibe sam, kemeu lang gai ra samhatkaibe. 14, ningnui ne lu ’nde ramme, aipau heram zat ramme ze â, gekungme benai hekîkime je ka'ngking de lei, kane ningchu â Tingwang ning Rapeu ne ningchu chigum tew ra pheu mak lei. 15, Tingwang ning Rapeu ne kemeu'mpeu I gumbe kau je nang nguabamme ning puiname ruagene teichu gai gu lei. pe kuâ ningnui ’ngking ra lei. 16, Horeb ge ka'nduibe mai ge, Tingwang ning Rapeu dagene, nang ne ning ’nchâ lai gai ’ndibe luigum zeu. Tingwang a Rapeu kuâ, peize I seu dai ta lau ze mei, nune, ai hemi kedibe peize I ngau dai ta lau, I chai mak ra hangge zeu, ze acheu ze nang sa gaibe luage zeu. 17, zai Tingwang ne achu rang ze, penui ’nteumena ne sabe ze, gesang ne penui sa de lei. 18, penui hangge kemeu'mpeu nang gumbe kau, penui puiname ruagene I teichu gai gu lei, zai pe mui ge a sam ramme I kai gu lei, zai pa ne penui je I samdie gaibe leine paulia gu lei. 19, zai a sam ramme, pa a ji gene salia rabe ramme, ’ngking makme je â, I ne pe dagene chî dai gu lei. 20, kane kemeu'mpeu, I ne pechu paulia ra samdie gai makbe, a ji gene sa ra tewbe kau mei, nune, kêdabe hera ramme ji gene pauliabe kau ze â, chi kemeu'mpeu gîm ze chai gu lei, kacheu de lei. 16, zai nang ne ning lung gene, ’ndaigum ze Tingwang ne salia makbe sam lei be chî le ra lau ze acheu sa dizai ne â. 17, kemeu'mpeu ne Tingwang ji gene samsa gai dezai, chipau sam ze wangchang mak mei, nune gesang mak mei zai â, chize â Tingwang ne saliabe sam mak de lei. Chi kemeu'mpeu zene pe suisui ne sa de lei, nang pechu hing ra ’nnangme lei. Deuteronomi peruak 19. Pe peireige raw gaibe sam, ’nseu gai rabe namdi ramme. 1, penui gu heram ze Tingwang ning Rapeu ne ning hangge pei gai ’ndime, chime heram zatme je Tingwang ning Rapeu ne tewkau gai bei ze nang ne penui je kumtua lu, penui gu namdi ramme ge benai penui ki ramme ge bam dezai. 2, Tingwang ning Rapeu ne ningchu ’nram ra peibe heram ge namdi kechum â nang lupat cham gai ra lei. 3, ’mpuî kedibe ramme nang teleu gai ra lei, zai Tingwang ning Rapeu ne ning heurâ hang peibe heram dei ze dauchum ’nzipang gai ra lei, chidezai ziemmena je kegîme, mimige chi ramme ge pak ’mbia gai chi le ra hangge zeu. 4, aize ziemmena je kegîme hangge pe zeu hang pei gai be lei, chilia pa pak ’mbia gaibe gene kechai ’nreipat le rapeu hangge zeu. Mige pe ramna'mpeu je tewmaube gene besua'ngka ge pe dage hetiang gaibe ’ngga ze tewchat nan ze. 5, chize mige hênamkangbe pe ramna'mpeu je ngua lu, hechingkui ra zuamiebe luagene, hechingkui ra pe ba huakeube gene, ’nreikun pe ba gene duakpat ze, pe keningpeu je tuâ tau bei ze pa chai dizai ne â, chipau namdi ramme ruage kat ge pa pak kai ze, zai pa ringpat dui lei. 6, chi lei makchai â ’mpuîki tiedibe ziegene hezai kum ruibepeu ne pe lumpum kadesangbe gene ziemmena je kegîpeu ze ’nsa chang lu, chipaupeu ne chai kezei mak leusedu pungchai ra hang â tewzam gai bei ta du lei. Besua'ngka gene chipaupeu ze pe ramna'mpeu dage hetiang gai le mak daseu. 7, chipau ziegene namdi kechum nang diepat cham gai ra, I ningchu samdie gai lei. 8, zai Tingwang ning Rapeu ne ning peume je deseu gai ’ndibe luigum ze, pa ne ning gu herai ze kengei ’ndipat kai bei, zai pa ne ning peume dage hetkai ’ndibe heram pelane ningchu pei gai bei zai â. 9, nemai ningchu diegaibe ze Tingwang ning Rapeu je hung ze pe gu ’mpuî ge tatbe gene aipau samdie pelane nang ne ’nting tei ze reî mi gai dizai, aipau namdi kechum bambe peireige nang ne kêdabe namdi kechum bau gai sua gu lei. 10, Tingwang ning Rapeu ne ning ram hang peigaibe heram ge pe mâu game zai peize tewpat kai mak ra hang, zai chigum ze ningchui ge pe mâu game zai tewpat kaibe chang mak ra hangge zeu. 11, kane mige pe ramna'mpeu je ngau hemi meu ze, pechu rikkua lu, pechu beuchat ra beu hezam gai bei, pa chai di, zai chipaupeu zene ai namdi ramme ruage namdi kat ge pak kai dizai â. 12, pe gu namdi ge gechîngme ne ziemmena lang gai bei ze, chigene pechu nîm wang dezai, hezai kûm lu Rapeu dage pechu peipat kai ra lei. Chidezai pa chai ra hangge zeu. 13, pechu nang ngau'nggia mak ra lei, kane pe mâu game zai ze Israelme ram gene nang tew'nggane ra lei, chidezai ning hang yi gu lei. Pe peireige raw gaibe sam, reheime gu heramrai ramme. 14, Tingwang ning Rapeu ne ningchu heram tei ra peibe, nang ne ’nramrabe heram ge ning ram huâ ziege bambepeu gu heramrai chukâng pui keli se lau, tingtie gechîngme ne sum gaibe zeu. Pe peireige raw gaibe sam, sakki tedeu ge. 15, mige hangkat ne tâ kesiabe tewgai'ndibe ge mei, zai pe gu hemâu hema deu ge mei, chige hangkat gu sakki ne kam ra mak lei. Sakki kena kechum bambe ge runne tâtew gai ra lei. 16, mi tega râ siabe gene mi hangkat peireige kesia'ndam gai ra sakki hangpat tizai â. 17, penui hetu ge bau na ze Tingwang suage benai tingkume zai samramme, chipau ting ge samrambe ki ge bamme suage saplia ra wang ra lei. 18, samramme ne ’mmat'mmi zun gai ze, chi sakki ze karasa sakki lêuzai â, zai karasa ne pe kinapeu peireige tâtew lei dizai â. 19, pa ne pe kinapeu peireige tewgairabe tak luigum ze pe peireige ningnui tewgai ra lei. Chigum ze ningnui dagene kesiabe zat ze â nang tew'nggane ra lei. 20, zai kêdame leine ne seu lu hing gu lei, zai ningnui ruage aigumbe kesiabe mâdau tewdai ra mak lei. 21, nang ne ngau'nggia gai mak ra lei, chize â keringbe ne keringbe hang, hemik ne hemik hang, hegeu ne hegeu hang, heba ne heba hang, hepi ne hepi hang ra lei. Deuteronomi peruak 20. Pe peireige raw gaibe sam, kahereibe deu. 1, nang ning reime je herei ra zuapat dezai, hekun ramme benai hekun timriang ramme, zai hereikangme ning gu suadu kie ze bambe ngau dezai, penui je nang hing ra mak lei. Tingwang ning Rapeu, Ijipram gene ningchu nguapatpeu ning dage la daseu. 2, zai ningnui herei ra wang'nna dezai, tingkupeu ne zuapat lu ze, baudime je ranglia gai ra lei. 3, ’ngking le lau, hei Israelme gau, nemai ge ningnui reime je herei ra wang'nna gai de lei. Ningnui lung keheu se lau, penui je hing se lau, zai kedun se lau, zai penui je aipau tehing hing se lau. 4, Tingwang ningnui Rapeu, ningnui teureime peireige ningnui je herei gai ha ra, zai ningnui je nguadui gai ha ra, ningnui dage pa zene nguatatpeu daseu ze acheu zeu. 5, chipau chângge tâmuipuame ne baudime dage acheu ze sa gai ra lei: Châu heki karchibe tewchu lu ze, diepat ’nchi gai makbe kau la lau, peize pe ki lam tat dai zu lau. Makchai â herei gene pa chai gai di dezai, chipau ki ze miramme ne diepat ’nchi gai ne ’nta du de lei. 6, châu grepchime ri tew gai lu ze pechî raitew mak taibe kau la lau, peize pe kilambe tat dai zu lau. Makchai â herei gene pa chai gai di dezai, chipau rachî ze miramme ne raitew ne ’nta du de lei. 7, châu kelak tew ra rangchak kai lu ze kelak tew mak taibe kau la lau, peize pe kilambe tat dai zu lau. Makchai â herei gene chai gai di dezai, miramme ne pechu ngua kelak tew ne ’nta du de lei, ze acheu zeu. 8, zai tâmuipuame ne baudime je acheu ze salia gai pei ra lei: Châu hing desang zai pe lung kakeheube kau la lau, peize pe kilam tat dai zu lau. Makchai â pe kangpeu lung du pe lung gum ze pe suilam hang ga gai di ta du de lei, ze acheu zeu. 9, zai pe muipuame ne hereikangme je mâ salia rabe sakkam lu dezai, baudime je ngua ramme hangge ziemmena je sum gai ra lei. 10, namdi je ’nggi ra nang zuawang dezai, chige keyibe sam ne ’mpau lau. 11, zai penui ne ningchu yine ze ’mpau ze ningchu lat kai bei dizai â, chige bamme ziemmena leine ne ning gu kebang chang ze ning guâ ’nggua ra lei. 12, kane ning dage penui ne mâ keyibe tew mak ze ningchu tingkangpat dizai â, chipau namdi ze nang tuâguâ ra lei. 13, zai Tingwang ning Rapeu ne chi namdi ning ba ge pei gai dezai, chige bamme ’mpeumi leine je tewchat kam ne ra lei. 14, kane ’mpuimi ramme, napoine ramme, kaurui zai kêda-dabe namdi lungge bambe merua leine ze â, hereicha hanggum ze ning hangge tei ra lei. Zai ning teureime gu merua ramme leine Tingwang ning Rapeu ne ningchu peigaibe leine ze nang ne ning sui'nning gene tew ze tei ra lei. 15, chipau luigum ze kêda-dabe namdi ramme ning dagene kedeu ’mbe bamdibe ramme peireige du tew lau, aige bamme gu namdi ramme peireige mak zeu. 16, kane Tingwang ning Rapeu ne ning heu ra hang peigaibe aime gu namdi ramme ge mâ keringbe zat leine ze nang ’nzuak kai mak ra lei. 17, kane penui Hethme, zai Amorme, Kanaanme, Perizme, Hibme, zai Jebusme je tewchat kam ne ra lei, Tingwang ning Rapeu ne ningchu samdiegaibe luigum ze. 18, chidezai penui ra ramme ze kengaube ge mi katenetbe tâtewtak ramme penui tewbe luigum ze ningnui je penui ne peize getei gai mak ra, zai chigum ze Tingwang ningnui Rapeu je ningnui ne ’nggi ra, peize penui ne ningnui je tew gai mak ra hangge zeu. 19, nang namdi lu ra namdi tuâguâ ze herei ’nti hang dezai, chige nang ’nrei tei lu ze hingbang ramme tew'nsia ra mak lei, pe rachi â nang raitew dui lei, kane pe bang â nang kuikau ra mak lei. Heram ge hingbang ramme bambe ze ziemmena semei, nang ne tuâguâ ze tew'nsia ra hangge zeu. 20, namdi je duipat le rabe riâ chang mak tâne, namdi je ’nggi ra, ning gu herei hangge ka'ngngâbe herei kerietau hangge, chi hingbang tewmakbe rachi bang lei be nang ne chibe bang ramme runne tew'nsia ze kui le dui lei. Namai hang âne aigene anui loi gai dai gu lei. Nangnui haimena ’ngkingchube gene loibe kechangbe ’ngking zun ze ’ngking mei ze ’ngking gai dime, nangnui haimena zu a sui kesang de lei, tuâ kesang de lei. Zai ’ngking gai dibe Hera sam reige peize Hera ne hingnam gaibe chang lau. Zaine kat rangsie dai ze, anui haimena wang kadaibe video ge hedau mak tâne, haimena i bam lau, zaine rasam e banking dai ra a gui bam lau hebe, aigene haimena zu rang ai da. Tuâ kesang da.